Բարի լոյս, սիրելի քոյրեր եւ եղբայրներ, կ'ողջունեմ ձեզ բոլորդ մեր պատուական փրկչին Տէր Յիսուս Քրիստոսի անունով։ Բարի եկած էք։ Փառք իր սուրբ անուանը։ Անոնք, որոնք այս գեղեցիկ ձիթենիի ճիւղեր ունին, ձեր ձեռքերուն մէջ վեր բարձրացուցէք եւ ըսեմ շնորհաւոր Ծաղկազարդի տօն ձեր բոլորին։ Շնորհաւոր Ծաղկազարդի տօն մեր բոլորին, փառք իր սուրբ անուանը։ Հիանալի փառաբանութիւն էր։ Կարծես մենք ալ միացած էինք այն ամբոխին, որ Բեթփագէէն մինչեւ Երուսաղէմ կ'իջնէին, աշակերտներուն եւ ամբոխին հետ։ Եւ այսօր Ծաղկազարդ է։ Այսօր շատ յատկանշական տօն է քրիստոնէական եկեղեցիին համար։ Եւ մենք այս տօնը կը տօնենք ամէն տարի, բացառաբար։ Երբ որ Ծաղկազարդ կ'ըլլայ, մենք այս տօնը կը տօնենք։ Եւ կ'ուզեմ ձեզի կարդալ հատուածը, որ այս ուղղութեամբ կը խօսի Մատթէոսի աւետարանի 21-րդ գլխուն առաջին համարէն։ Մատթէոսի աւետարանի, Matthew chapter 21, from verse 1, առաջին համարէն։ Յանուն Հօր եւ Որդւոյ եւ Հոգւոյն Սրբոյ, ամէն։ Երբ Երուսաղէմի մօտեցան ու եկան Բեթփագէ, դէպի Ձիթենեաց լեռը, այն ատեն Յիսուս իր աշակերտներէն երկուքը ղրկեց եւ ըսաւ անոնց. «Գացէք այդ ձեր դիմացի գիւղը եւ հոն պիտի գտնէք կապուած էշ մը ու անոր հետ աւանակ մը։ Արձակեցէք զանոնք ու ինծի բերէք։ Եթէ մէկը ձեզի բան մը ըսէ, ըսէք թէ՝ Տէրոջը պէտք են։ Եւ շուտ մը զանոնք պիտի ղրկէ»։ Այս ամէն բաները եղան, որպէս զի կատարուի մարգարէին խօսքը, որ կ'ըսէ. «Ըսէք Սիոնի աղջկան. ահա քու թագաւորդ քեզի կու գայ, հեզ ու իշու վրայ հեծած, եւ իշու ձագի աւանակի վրայ»։ Աշակերտները գացին եւ, ինչպէս Յիսուս իրենց պատուիրեր էր, ըրին ու բերին էշն ու աւանակը։ Անոնց վրայ իրենց հանդերձները դրին ու նստաւ։ Ժողովուրդէն շատեր իրենց հանդերձները ճամբուն վրայ փռեցին եւ ուրիշներ ծառերէն ճիւղեր կը կտրէին ու ճամբուն վրայ կը տարածէին։ Ժողովուրդը առջեւէն ու ետեւէն կ'երթար, կ'աղաղակէին ու կ'ըսէին. «Ովսաննա որդի Դաւթի, օրհնեալ է ան, որ Տէրոջը անունով կու գայ, ովսաննա ի բարձունս»։ Տէր օրհնէ իր խօսքը, հրամմեցէք, սիրելիներ։ Հալելուիա, փառք իր սուրբ անուանը։ Հիանալի դէպք մըն է, որ արձանագրուած է, եւ եթէ քննարկէք, պիտի տեսնէք թէ բոլոր աւետարանիչներն ալ այս փառաւոր մուտքը, յաղթական մուտքը դէպի Երուսաղէմ արձանագրած են։ Ամէն դէպք չորս աւետարանները չեն արձանագրած, բայց այս այնքան կարեւոր է, որ բոլոր աւետարանիչներն ալ արձանագրած են։ Եւ գիտէք, այս, սա այն շաբաթն է, վերջընթեր կիրակին է, ուր Յիսուս կը պատրաստուէր երթալու դէպի Գողգոթայի լեռը։ Սա այն կիրակին էր, որ կը կանխէր Քրիստոսի չարչարանքներուն եւ խաչելութեան։ Այսինքն այսօր կիրակի է եւ միայն մի քանի օրեր ետք Յիսուս պիտի ձերբակալուէր եւ պիտի խաչուէր։ Եւ կը տեսնենք Յիսուս յատուկ կերպով իր աշակերտներուն կը պատուիրէ, կ'ըսէ. «Գացէք դիմացի գիւղը, այնտեղ պիտի գտնաք էշ մը եւ աւանակ մը։ Զանոնք ինծի բերէք»։ Եւ աշակերտները, սա պատմական բաժինն է, գիտեմ, որ բոլորդ լաւ գիտէք, գացին եւ առին եւ բերին, եւ անոնց վրայ իրենց հանդերձները դրին։ Յիսուս անոնց վրայ նստաւ։ Եւ այս, ըսենք, տողանցքը Բեթանիայէն եւ կամ Բեթփագէէն սկսաւ դէպի Երուսաղէմ։ Գիտէք, սիրելիներ, այս դէպքը պարզապէս այսպէս պատահմամբ եղած դէպք մը չէ։ Յիսուսի, օրինակ, հրաշքներու մեծ մասը Յիսուս, երբ որ կարիքներ տեսաւ, պէտք կար, անոնք իրականացուց, անոնք ըրաւ, հրաշքներ ըրաւ, բժշկութիւններ ըրաւ, բայց այս դէպքը այդպէս չէ։ Գիտէք ինչո՞ւ։ Որովհետեւ այս դէպքը մարգարէները մարգարէացան։ Երբ որ կը կարդանք Զաքարիա գիրքը, Զաքարիա մարգարէութիւնը, 9-րդ գլխուն, 9-րդ համարին մէջ, այս խօսքերը կը հանդիպինք, ուր քիչ առաջ կարդացինք, որպէս զի կատարուի մարգարէին խօսքը։ Սա Աստուծոյ կողմանէ յայտնութիւն մըն էր Զաքարիա մարգարէին տրուած, ուր դարեր ետքը Յիսուս պիտի իրականացնէր։ Եւ Յիսուսի փառաւոր եւ յաղթական մուտքը դէպի Երուսաղէմ կանխատեսուած եւ կանխամարգարէացուած երեւոյթ մըն էր։ Անոր համար շատ կարեւոր դէպք մըն է։ Գիտէք, Յիսուսի այս վերջին շաբթուայ մէջ, այս վերջին շաբթուայ մէջ, մինչեւ խաչելութիւն եւ յարութիւն, աւելի քան 300 մարգարէութիւններ կատարուեցան, որոնք Հին Կտակարանին մէջ մարգարէացած էին մարգարէները, եւ Յիսուսի այս վերջին շաբթուայ իր ընթացքը կատարեց, ամբողջացուց մարգարէները, որոնցմէ մէկը Զաքարիա 9:9-ին մէջ յիշուած է։ Եւ գիտէք, ուշադրութիւնս մարգարէութեան գնաց։ Թերեւս ասիկա տարիներ առաջ այսպէս ձեզի հետ ամփոփ կերպով կիսուած եմ, բայց Աստուած կրկին սրտիս վրայ դրաւ, եւ երբ կը խորհէի, Տէր, ի՞նչ կ'ուզես Ծաղկազարդին խօսիմ։ Գիտէք, Ծաղկազարդին խօսիլը դիւրին նիւթ չէ։ Գիտէ՞ք ինչու համար։ Ամէն տարի նոյն նիւթին մասին պիտի խօսիս։ Նոյնը յարութիւնը, նոյնը ծնունդը, it's not easy։ Բայց Աստուած ուշադրութիւնս մարգարէութեան, գիտէք, սա մարգարէութիւն էր, որ Աստուած ներշնչած էր Զաքարիային։ Եւ այդ մարգարէն գրեց ասի դարեր առաջ, դարեր առաջ։ Ի՞նչ է մարգարէութիւնը, որպէսզի կատարուի մարգարէին խօսքը, որ կ'ըսէ, ի՞նչ կը կատարուէր այն օրը։ Այն օրը, երբ Յիսուս աւանակին վրայ նստաւ եւ տողանցքը սկսաւ Բեթանիայէն դէպի Երուսաղէմ, ի՞նչ էր այն մարգարէութիւնը, որ կատարուեցաւ։ Եկէք մեր ուշադրութիւնը մարգարէութեան դարձնենք, որովհետեւ շատ կարեւոր է, որ մենք ամէն անգամ դէպքին մէջ նայինք, ի՞նչ է խօսքը, ի՞նչ է մարգարէութիւնը, որ տրուած է։ Հետեւողական գաղափարներ կրնանք ունենալ, սխալ է կ'ըսեմ, ոչ, բայց երբ մարգարէութիւն կայ, հոն պէտք է որ կրկին ուշադրութիւն տանք։ Ամէն։ Նայեցէք ինչ կ'ըսէ. որպէսզի կատարուի մարգարէին խօսքը, որ կ'ըսէ. «Ըսէք Սիոնի աղջկան»։ Առաջին բանը որ կ'ըսէ, «Ըսէք Սիոնի աղջկան»։ Սիոնի աղջիկը կը ներկայացնէ Իսրայէլի ժողովուրդը։ Եւ որովհետեւ, սիրելի քոյրս եւ եղբայրս, մենք այսօր 2000 տարիներէ ի վեր կը տօնենք այս տօնը, չնայած որ մենք որպէս ազգ եւ որպէս ցեղ, ըսենք, հրեայ չենք, ինչպէ՞ս կարելի է այս մարգարէութիւնը այսօր ինծի եւ քեզի վաւերական ըլլայ։ Երբ կ'ըսէ, «Ըսէք Սիոնի աղջկան», որը կը ներկայացնէ Իսրայէլի ժողովուրդը, եբրայեցիները։ Գիտէք, սիրելիներ, երբ որ կը կարդանք Հին Կտակարանը, կը տեսնենք, որ Աստուած որպէս ժողովուրդ Իսրայէլը ընտրեց։ Բայց երբ Յիսուս Քրիստոս եկաւ, եւ ամէն բան խաչին վրայ ըրաւ, փրկութիւնը բերաւ մարդկութեան համար, Աստուած ընտրեց եկեղեցին։ Հիմա եկեղեցին Աստուծոյ ընտրուած ժողովուրդն է։ Անոնց մէջ կան հայերը, անոնց մէջ կայ հրեաները, անոնց մէջ կայ անգլիացիները, գերմանացիները, ամէն ազգերէ, բոլոր էյժընները, աֆրիկացիները, բոլոր ժողովուրդներ։ Քրիստոս հիմա իր ժողովուրդը ընտրեց, անոնք, որոնք իր Հօրը կամքը կը կատարեն։ Անոնք են իմ եղբայրներս, իմ քոյրերս եւ իմ մայրերս, ըսաւ Յիսուս։ So, Աստուծոյ ժողովուրդը հիմա դուք, սիրելիներ, կը ներկայացնէք անցեալի Սիոնի աղջիկը։ So, այս խօսքը իւրաքանչիւրիս է։ Ըսէք, կ'ուզեմ ձեզի Աստուծոյ խօսքը, Աստուծոյ ձայնը ձեզի փոխանցել եւ ըսել ձեզի, ո՛վ Նոր Կեանքի դուստրը, ո՛վ Նոր Կեանքի զաւակները, ո՛վ Նոր Կեանքի եղբայրները, ո՛վ Նոր Կեանքի ընտանիքը։ Ամէն։ Ալէլուիա, փառք քեզի։ Ըսէք, եւ ես կ'ուզեմ այս խօսքը, որ Տէրոջմէն Զաքարիա մարգարէին տրուաւ, կ'ուզեմ ձեզի փոխանցել։ Որովհետեւ մենք չենք ուզեր միայն տերեւները վերցնելով, այսպէս շարժել եւ ըսել, «Օ, մենք բաժին ենք, մենք մաս եւ բաժին կ'ուզենք ունենալ Ծաղկազարդին»։ Չէ, Ծաղկազարդը իր պատգամը ունի։ Եւ այդ պատգամը զօրեղ է, զօրաւոր է, ամէն։ Միայն շարժումներ, միայն տերեւներ չէ, միայն հանդիսութիւն չէ, ունի խոր պատգամ մը անոր մէջը։ Եւ առաջին բանը, որ մարգարէն կ'ըսէ, երբ կ'ըսէ, «Ըսէք Սիոնի աղջկան, ահա քու թագաւորդ»։ Ահա քու թագաւորդ, քոյրեր, եղբայրներ, այն թագաւորը, որուն մասին կը խօսի Աստուած Զաքարիա մարգարէի միջոցաւ, կ'ըսէ, որ ասիկա քու թագաւորդ է։ Հիմա բոլորս միասին կրնանք ըսել, «Անիկա իմ թագաւորս է, իմ արքաս է»։ Ալէլուիա։ Գիտէք, սիրելիներ, ինչու համար կ'ըսէ, «Ահա քու թագաւորդ», եւ կ'ակնարկէ քեզի եւ ինծի, եւ բոլոր անոնք, որոնք կը հաւատան Տէրոջը։ Գիտէք, այս երկրի վրայ, այս աշխարհին վրայ երկիրներ կան, եւ երկիրներու պետութիւնները տարբեր կարգավիճակներ ունին։ Երկիրներ կան, որ նախագահ ունի, նախագահական կարգավիճակ ունի։ Երկիրներ կան վարչապետական, մեր Օստրալիան վարչապետական է։ Մենք թագաւոր չունինք, նախագահ չունինք։ Երկիրներ կան, բայց թագաւորական է։ Կը յիշէ՞ք, որ երկիրը թագաւորական է։ Յորդանանը, Անգլիան, Դանմարկ, Սաուդիա, Սպանիա եւ կան, բայց շատ չեն։ Ըսեմ ձեզի, շատ-շատ չեն։ Ամէն երկիր թագաւոր չունի։ Եւ դուն հիմա չես կրնար ըսել, որ ես թագաւոր ունիմ։ Դուք, որ հիմա օստրալիացի էք, Օստրալիայի մէջ կ'ապրիք, կամ ձեր background-ը կ'ըլլայ Սուրիայէն, ըլլայ Լիբանանէն, ըլլայ Հորդանանէն, ըլլայ Հայաստանէն, ըլլայ Պարսկաստանէն, ո՞վ կրնայ ըսել, որ ես թագաւոր ունիմ։ Ոչ մէկը։ Մեզմէ ոչ մէկը կրնայ ըսել։ Անոր համար Աստուած Զաքարիայի միջոցաւ եկաւ եւ ըսաւ. «Ահա քու թագաւորդ կու գայ»։ Գիտէք ինչո՞ւ համար ասիկա, այս թագաւորը կրնայ բոլորին թագաւորը ըլլալ, քու եւ իմ թագաւորս ըլլալ։ Գիտէք ինչո՞ւ համար։ Շատ կարեւոր բան մը կայ ասոր մէջը, եթէ կրնաք հետս մտածել։ Ինչո՞ւ համար այս թագաւորը բոլորին թագաւորը կրնայ ըլլալ։ Յայտնութեան 19-րդ գլխուն մէջ գրուած է։ Կ'ըսէ, անոր պատմուճանին եւ անոր ազդրին վրայ գիր մը կար։ Այդ գիրը ի՞նչ էր։ Թագաւոր թագաւորաց։ Հիմա աշխարհի վրայ թագաւորներ կան։ Եւ այդ թագաւորը չի կրնար քու թագաւորը ըլլալ, եթէ դուն այդ երկրին հպատակութիւնը չունիս։ Բայց թագաւոր մը կայ, որ այս բոլոր թագաւորներուն վրայ թագաւոր է։ Եւ եթէ կ'ըսէ, որ, հալելույա, ամէն, եւ եթէ կ'ըսէ մարգարէն, որ քու թագաւորդ, այս թագաւորը քուկդ է, կրնայ ինք քու թագաւորդ, իմ թագաւորս, անգլիացիին թագաւորը, հորդանացիին թագաւորը եւ բոլորին թագաւորը ըլլալ, որովհետեւ այս թագաւորին անունը թագաւոր թագաւորաց է։ Եւ ճիշդ անոր համար է, որ դուն կրնաս ըսել. «Իմ թագաւորս, սա իմ թագաւորս է»։ Երբ որ մարգարէն կ'ըսէ. «Քու թագաւորդ», դուն կը դառնաս եւ իրեն կ'ըսես. «Այո, կ'ընդունիմ անիկա որպէս իմ թագաւորս»։ Եկէք մէյ մը եւս հռչակենք եւ յայտարարենք. «Տէր Յիսուս Քրիստոս իմ թագաւորս է, որովհետեւ թագաւորաց թագաւոր է»։ Ամէն, եկէք զօրաւոր ողջունենք իրեն։ Հալելույա, հալելույա։ Լսէ, Սիոնի աղջիկը, լսէ, Նոր Կեանքի աղջիկը եւ տղան, լսէ, ամէն մի հաւատացեալ քրիստոնեայ, որ Քրիստոսով վերստին ծնունդ ունի, անիկա քու թագաւորդ է։ Ես թագաւոր ունիմ երկրի վրայ, եւ իմ թագաւորս թագաւորներուն թագաւորն է։ Հոգ չէ, անգլիական հպատակութիւն չունիմ, բայց ունիմ թագաւոր մը, որ ամէն թագաւորներուն վրայ թագաւոր է։ Բոլոր թագաւորները պիտի գան եւ իր առջեւ պիտի խոնարհին, պիտի երկրպագեն եւ պիտի ըսեն. «Դուն ես թագաւորներու թագաւորը»։ Հալելույա, հալելույա։ Եկէք ուրախանանք, սիրելիներ, որովհետեւ այսօր մեզի համար ուրախութեան օր է։ Մենք կը խօսինք մեր թագաւորի մասին։ Եւ ամբողջ մարմինս ցնծութեամբ եւ ուրախութեամբ, excitement-ով կը լեցուի. «Թագաւորս է ինքը»։ Հալելույա, փառք իր սուրբ անուանը։ Հալելույա։ Եւ շարունակենք, նայինք ինչ կ'ըսէ։ Այս մարգարէն Սուրբ Հոգիէն ներշնչուած ինչ կ'ըսէ։ Քեզի պատգամ ունի այսօր։ Երեւակայեցէք, Զաքարիա մարգարէն պիտի ապրէր Յիսուսէ դարեր առաջ, եւ այսօր 21-րդ դարուն մէջ գտնուող եկեղեցիին, Նոր Կեանք եկեղեցիին անդամներուն message եւ պատգամ ունի։ Հու, այս է Աստուծոյ խօսքը։ Այս է Աստուծոյ խօսքը։ Եւ կը շարունակէ, կ'ըսէ. «Ըսէք Սիոնի աղջկան, ահա քու թագաւորդ քեզի կու գայ»։ Լաւ լսեցէք։ «Այս թագաւորը քեզի կու գայ»։ Ինծի ցոյց տուէք թագաւոր մը, որ իրեն անդամներուն, իր հպատակներուն քով կ'երթայ։ Ո՞րն է այն թագաւորը, որ դուն, եթէ Անգլիայի մէջ ես եւ յանկարծ քեզի լուր գայ եւ ըսեն, որ գիտէք, King Charles-ը քեզի պիտի գայ եւ քեզի հետ ժամանակ պիտի անցրէ, ընթրիք պիտի ընէ քեզի հետ, քեզի հետ խօսելիք ունի։ Եթէ դուն King Charles-ին տեսնուիլ ուզես եւ ուզես հանդիպիլ, գիտես քանի օր, շաբաթ, ամիս սպասես, որպէսզի կարենաս այդ հանդիպումը ունենալ, եւ եթէ անի ալ կարելի ըլլայ։ Եթէ անի ալ կարելի ըլլայ, կրնան շատ դիւրին ըսել, որ he is busy, շատ զբաղ է։ Այս թագաւորը, որուն մասին մարգարէն կ'ըսէ, քեզի կու գայ։ Երեւակայէ՝ տունդ ես եւ յանկարծ դուռը զարնուի, եւ դուն ըսես. «Wow, ես այս ժամուն մէկը չեմ սպասեր»։ Արդեօք հովիւս է մը։ Չէ, հովիւս քան է, անպայման ինծի լուր կ'ընէ, message մը կ'ընէ եւ այլն։ Եւ դուռը կը բանաս եւ կը տեսնես թագաւորը ներս կը մտնէ։ Քեզի կու գայ այս թագաւորը։ Այս թագաւորը ինքն է, որ քեզի կու գայ եւ տարբեր ըլլալը ուրիշներէն հոս կը տեսնես իրեն, որ այս թագաւորը հետաքրքրուած է քեզմով։ Նայեցէք, ձեզի ըսեմ, որքան ալ թագաւորները այսօր իրենց speech-ներուն մէջ, իրենց զրոյցներուն մէջ ըսեն. «Օ, մենք մեր ժողովուրդին նկատմամբ հետաքրքրուած ենք, իմ ժողովուրդս ամենէն կարեւորն է, իմ ժողովուրդս ամենէն առաջինն է»։ Քեզի ըսեմ, իր անձնական շահերը, իր անձնական փափաքները, իր անձնական հանգիստը ամէն բանէ վեր է։ Ցուցուցէք ինծի թագաւոր մը, որ շաբաթը մէկ անգամ իր ժողովուրդին այսպէս randomly երթայ եւ դուռը զարնէ եւ ըսէ, որ այսօր քեզի հետ ժամանակ պիտի անցընեմ։ Ցուցուցէք ինծի թագաւոր մը, որ ամիսը մէկ անգամ ընէ, տարին մէկ անգամ ընէ։ Գիտէք, մեր թագաւորին մասին ի՞նչ կը կարդանք։ Յայտնութեան գրքին 3-րդ գլխուն մէջը կ'ըսէ. «Ահա ես դուռը կայներ եմ եւ կը զարնեմ, կը թակեմ դուռը»։ Այս թագաւորը, այսպիսի թագաւորը ինքն է, որ քեզի կու գայ, որովհետեւ գիտէ, որ քու իրեն երթալդ շատ դժուար է, քու իրեն հասնիլդ շատ դժուար կրնայ ըլլալ։ Գիտէ, որ եթէ ինք կանխաքայլը չառնէ, դուն իրեն չես կրնար գալ։ Անոր համար մեր քրիստոնէական կեանքի այս ուխտը, որ ըրինք մենք Յիսուս Քրիստոսի հետ, չկարծես, որ ամէն բան քեզմէ կախեալ էր։ Եւ դուն այո ըսիր, եւ դուն յօժարեցար, եւ դուն Քրիստոսը ընդունեցիր։ Քեզմէ առաջ թագաւորը քեզի եկաւ։ Քեզմէ առաջ թագաւորը քեզի հանդիպեցաւ։ Եկաւ ինքը եւ քու դուռդ թակեց։ Երբ մանուկ էիր, դուռդ թակեց։ Ձմեռ, ամառ, աշուն, գարուն, այդ բոլոր եղանակներուն դուռդ թակեց, թերեւս չլսեցիր։ Թերեւս պատանի, պարմանուհի եղար, դուռդ թակեց, եւ նորէն չլսեցիր։ Շարունակեց, երիտասարդ եղար, երիտասարդուհի եղար, չեմ գիտեր կեանքդ երբ Յիսուսին տուիր, բայց լաւ գիտցիր, որ օրեր, շաբաթներ, ամիսներ եւ տարիներ այս թագաւորը քու դուռդ թակեց։ Ցուցուցէք ինծի ասանկ թագաւոր մը։ Ամէն մէկ իր պալատին մէջ նստած, lavish կեանք կ'ապրի, ամէն բան իրենց համար շատ է։ Մեր թագաւորը այդպէս չէ։ Մեր թագաւորը, սիրելիներ, եկաւ եւ քու եւ իմ դուռը թակեց, ինք մեզի եկաւ։ Մարգարէն այդպէս կ'ըսէ. «Ահա քու թագաւորդ քեզի կու գայ»։ Կրնա՞ս իրեն welcome ընել, հաճիս։ Ըսէ. «Welcome, I welcome you, քեզի, քեզ կ'ընդունիմ, ով Տէր թագաւորս, որ ինծի կու գաս, եւ քեզ կ'ողջունեմ իմ կեանքիս մէջ, իմ ընտանիքիս մէջ, իմ տանս մէջ, քեզ կ'ողջունեմ, որովհետեւ դուն ես, որ ինծի եկար»։ Հալելույա, փառք ըլլայ։ Եւ նայինք, շարունակենք, կ'ըսէ. «Ահա քու թագաւորդ քեզի կու գայ, հեզ ու իշու վրայ հեծած եւ իշու ձագի, աւանակի վրայ»։ Գիտէք, կը խորհէի եւ կը մտածէի, եթէ Յիսուս մեզի գար, մեզի գար, այս թագաւորը եթէ քեզի գար իր արդարութիւնովը, ի՞նչ կրնար պատահել։ Եթէ այս թագաւորը, որուն մասին կը խօսինք, Յիսուս Քրիստոսը, քեզի գար իր արդարութիւնով, գիտէք, ինք արդար է, չէ՞։ Ինք սուրբ է, չէ՞։ Եթէ անիկա գար իր սրբութիւնովը եւ քու դուռդ թակեր, ի՞նչ կրնար ըլլալ։ Անմիջապէս պիտի տեսնէիր քու մեղաւոր վիճակդ։ Երբ արդարութիւնովը գար, պիտի տեսնէիր, որ դուն պարտական ես։ Բոլորս մեղք գործեցինք եւ Աստուծոյ փառքէն ինկանք։ Բոլորս պակաս գտնուեցանք։ Բոլորս ալ կատարելութենէն հեռու մնացինք, ամէն կերպով եւ ամէն ձեւով։ Անոր համար, գիտէք, մարգարէն հոստեղը, երբ կ'աղօթէի, կ'ըսէի. «Տէր, ինչո՞ւ համար հեզ»։ Գիտէ՞ք հեզ բառին նշանակութիւնը ինչ է։ Չէ, խոնարհը եւ հեզը նոյնը չեն։ Հեզին նշանակութիւնը ո՞վ գիտէ, ի՞նչ կը նշանակէ հեզ բառին նշանակութիւնը։ Ո՞վ է այն անձը, որ հեզ է։ Ան որ շատ մօտեցաւ, Կարպիս եղբայրը շատ մօտեցաւ, կ'ըսէ. «Ան որ չարութեան փոխարէն չի հատուցաներ»։ Ձեզի դրուագ մը պատմեմ։ Անգլիոյ մէջ պատանի մը, այսպէս երիտասարդ, 17-18 տարեկան, ինքզինքը այսպէս բաւական տեսած, կարծելով որ ամէն բան ունի, կու գայ եւ թրեն կը մտնէ, եւ թրենին մէջ կը տեսնէ, որ աթոռ մը կայ, որ այսպէս հսկայ սեւամորթ մը նստած է։ Եւ կու գայ եւ անոր քով կը նստի եւ կը սկսի իրեն այսպէս հրելու, եանի, կողմս եկեր ես դուն, քիչ մը անդին գնա։ Այսպէս ձեռքովը կը հրէ իրեն եւ բան կ'ընէ, ըսել կ'ուզէ որ, այսինքն, գիտցիր, հա, ով եմ ես, այսինքն, հետս լաւ վարուիր, եանի, գիտես, այսինքն։ Այս անձը, քովը նստող անձը, ձայնը չի հաներ եւ կը փորձէ այսպէս ամփոփուիլ, քիչ մը ձեռքը ետ քաշել, իրեն հանգիստ տալ։ Որքան հանգիստ կու տայ, այնքան իրեն նեղութիւն կու տայ այս տղան։ Բայց այս անձը լուռ, մինչեւ որ իր կայարանը կը հասնի, եւ կայարանը հասնել, երբ որ կը հասնի, ոտքի կ'ելլէ, դրամապանակը կը հանէ եւ մէջէն մէկ հատ իր business card-ը կայ, կը հանէ, կ'ըսէ. «Դուն, ասիկա քեզի տամ», կ'ըսէ։ Տղան կ'առնէ։ Եւ տղամարդը կ'իջնայ, կ'երթայ, կ'առնէ, կը նայի որ Անգլիոյ heavyweight բոքսի չեմպիոնն է։ Ծանր կշիռքի, Անգլիոյ ծանր կշիռքի բոքսի չեմպիոնն է։ Հեզ կը նշանակէ, որ դուն չես վնասեր դիմացինին, երբ որ քեզի չարիք կ'ընէ, երբ որ քեզի հանդէպ կը սխալի, քեզի հանդէպ կը մեղանչէ, քեզի հանդէպ ամէն տեսակ վարկաբեկիչ չարախօսութիւններ կ'ընէ, չես փոխարիներ իրեն, չնայած որ ուժ եւ կարողութիւն ունիս անիկա ընելու աւելի քան դիմացի անձդ։ Աս է խոնարհ, հեզը։ Եւ Յիսուս գիտէք ինչու համար հեզ, որպէս հեզ իշուն վրայ նստած եկաւ մեր կեանքին մէջ, որովհետեւ գիտէր, սիրելիներ, որ երբ որ քեզի պիտի նայի, ձեզի չըսեմ, ինծի պիտի նայի, պիտի տեսնէ որչափ իրեն ուրացայ, որչափ իրեն դէմ սխալեցայ, որչափ իրեն վարկաբեկեցի, որչափ իրեն վար ձգեցի, որչափ իրեն ամօթով հանեցի, որքանով իրեն ամէն տեսակ նախատինք բերի։ Երբ որ պիտի նայի այս բոլորը ինծի, որեւէ մէկ թագաւոր մը ինչ պիտի ընէ, գիտէ՞ք։ Պիտի ըսէ որ փոխարինեմ քեզի։ Ինչ որ ինծի ըրիր, տասնապատիկը քեզի պիտի ընեմ, եւ կ'ընեն թագաւորները, որովհետեւ անոնք իշխանութեան վրայ են, ունին ամէն կարողութիւն։ Անոր համար, լաւ լսեցէք, մարգարէն զինք կը կոչէ հեզ, որովհետեւ գիտնալով որ կրնայ քեզի փոխարինել, բայց կ'ըսէ՝ ոչ, ես քեզի պիտի չփոխար... Ես պիտի գամ եւ քու տունդ քեզի հետ ընթրիք պիտի ընեմ, քեզի հետ զրոյց պիտի ընեմ, քեզի հետ ժամանակ պիտի անցընեմ։ Որքան որ ինծի հանդէպ սխալեցար, իմ կեցուածքս քեզի հանդէպ պիտի չփոխուի, որովհետեւ ես քու թագաւորդ եմ եւ ես քու արքադ եմ։ Հալելույա։ Անոր համար կ'ըսէ, անիկա հեզ էր։ Լաւ որ հեզութիւնով եկաւ մեզի։ Ո՞վ կարող է իրեն դէմ կենալ։ Ո՞վ կրնայ փոխարինել իրեն։ Երբ զինք կը ձերբակալէին, առաքեալը Պետրոս առաւ սուրը, կտրեց, սուրով կտրեց ծառային ականջը, եւ Յիսուս դարձաւ, ըսաւ. «Ի՞նչ կ'ընես»։ Չե՞ս կարծեր որ, ըսաւ, եթէ ես հիմա խնդրեմ իմ հօրմէս, մէկ գունդ հրեշտակ կը ղրկէ, 12 գունդ հրեշտակ կը ղրկէ, եւ այդ 12 գունդ հրեշտակը, գիտէք, մէկ հրեշտակ Ասորեստանի զօրքին մէջէն մէկ գիշերուայ մէջ, մէկ հրեշտակ, 185,000 զինուոր սպաննեց, մէկ հրեշտակ։ 12 գունդը 72,000 հրեշտակներ են։ Չեմ կրնար երեւակայել ինչ պիտի ըլլայ։ Բայց Յիսուս նախընտրեց հեզ ըլլալը։ Ըսաւ. այս թագաւորը, քոյրեր, եղբայրներ, այս թագաւորը քեզի իր հեզութիւնով եկաւ։ Այս թագաւորը ընտրեց որ հեզ ըլլայ, որովհետեւ տեսաւ իմ մէջս եւ բնականաբար, հաւանաբար քու ալ մէջդ, թէ ինչպէս իրեն հակառակ, իրեն դէմ շատ անգամ մեր կեանքերուն մէջ վերաբերմունքներ ունեցանք։ Չէ՞։ Սուրբե՞ր ենք ամէնս, կա՞յ մէկը որ... Անոր համար կ'ըսէ, որպէս հեզ եկաւ։ Անոր համար մարգարէն կ'ըսէ, կ'ըսէ. «Ահա քու թագաւորդ քեզի կու գայ հեզ ու իշու վրայ հեծած ու իշու ձագի աւանակի վրայ»։ Սա մարգարէին միջոցաւ տրուած օրհնութիւնն է, որ դարերէ ի վեր հասաւ մեզի։ Հիմա դուն գիտես, դուն գիտես, որ այս թագաւորը քու թագաւորդ է, եւ գիտես, որ այս թագաւորը քեզի եկաւ, քեզ նայեցաւ, քեզ փնտռեց, քեզ գտաւ եւ քեզ մատնանշեց եւ ըսաւ. «Ես քեզի կու գամ»։ Եւ այս թագաւորը, երբ որ քեզի եկաւ, չընտրեց իր արդար ըլլալը, չընտրեց իր սրբութիւնը, փնտռեց, ըսաւ. «Ես քեզի կու գամ հեզաբար, որպէսզի կարենամ քեզի հետ հաղորդակցիլ, քեզի հետ ընկերանալ, քեզի հետ մտերմանալ»։ Այս է այն թագաւորը, որ Բեթփագէէն եւ Բեթանիայէն սկսաւ գալու դէպի Երուսաղէմ մտնելու։ Եւ գիտէք, հիմա կ'ուզեմ ձեզի վերջին մտածումը, որ կ'ուզեմ ձեզի հետ կիսուիլ, այն ժողովուրդը, որ շուրջն էին։ Քիչ առաջ մենք ալ այդ ժողովուրդին նման սկսանք մեր ճիւղերը մեր ձեռքերուն վրայ ովսաննաներ երգել։ Ամէն։ Այդ ժողովուրդը, կը տեսնենք, որ այդ ժողովուրդը, այդ ամբոխը սկսան երգելու։ Ոչ բոլորը, ոմանք լուռ էին եւ ոմանք ալ կ'ուզէին արգիլել, որ աս մարդիկը ինչ կ'ընեն, եւ ինչ կ'երգէին, եւ ինչ կ'արտասանէին, կամ ինչ խօսքեր կ'ըսէին։ Նայեցէք, ժողովուրդը առջեւէն ու ետեւէն կ'երթար, կ'աղաղակէին ու կ'ըսէին. «Ովսաննա, որդի Դաւթի, օրհնեալ է ան, որ Տէրոջը անունով կու գայ, ովսաննա ի բարձունս»։ Ովսաննա բառը, ինչ որ սերտեցի, ինչ որ նայեցայ, եբրայերէնի մէջ, եթէ հիմա գտնեմ, հալելույա։ Կ'երեւի, Հա, շատ լաւ։ Ովսաննա բառը եբրայերէնի մէջ հոզեա բառն է։ Հոզեա, որուն նշանակութիւնն է կամ ատկէ արմատ կ'առնէ Ովսաննա բառը, Հոզենա բառը։ Ովսաննա բառին նշանակութիւնը, կա՞յ ձեզմէ մէկը, որ գիտէ ինչ կը նշանակէ Ովսաննա։ Փրկէ մեզ։ Փրկէ զիս, փրկէ մեզ։ Ովսաննա բառը կը նշանակէ փրկէ ինծի, փրկէ մեզ, ով Տէր։ Եւ եթէ ուզէք գիտնալ, այս նախադասութիւնը եբրայեցի ժողովուրդը, հրեայ ժողովուրդը իրենց տօնական օրերուն մէջ յաճախ կը գործածէին։ Սա իրենց համար սովորութիւն եղած, ըսենք, աղօթք մըն էր, արտասանութիւն մըն էր, խօսք մըն էր, որ յաճախ իրենց տօներուն ընթացքին կ'ընէին։ Եթէ կարդանք Սաղմոսը, Սաղմոս 118-րդ, եթէ չսխալիմ, այո, 118-րդ Սաղմոսը եւ 26-րդ համարին մէջ նայեցէք ինչ կը կարդանք։ Պիտի գիտնաք, որ այս խօսքերը այդ ժողովուրդը երբ կ'ըսէին, ուրկէ քաղած են։ «Օրհնեալ ըլլայ ան, որ Տէրոջը անունով կու գայ։ Օրհնեցինք քեզ Տէրոջը տունէն»։ Նորէն կարդամ. «Օրհնեալ ըլլայ ան, որ Տէրոջը անունով կու գայ»։ Սա խօսքը այն խօսքն էր, որ այդ ժողովուրդը Յիսուսի շուրջ եղած ատենը սկսան աղաղակելու, բարձրաձայն ըսելու։ Եւ առաջին խօսքը, որ կ'ըսէին, «Ովսաննա»։ Ովսաննա բառը ի՞նչ է։ Փրկէ մեզ։ Նայեցէք, այս համարին մէկ համար առաջ, մէկ համար առաջ, 25-րդ համարը, կ'ըսէ. «Հիմա կ'աղաչեմ, ով Տէր, փրկէ»։ Փրկէ բառը եբրայերէնի մէջ հոզեա բառն է, որուն նշանակութիւնն է Ովսաննա, փրկէ մեզ։ Գիտէք, սիրելիներ, երբ կը խորհրդածէի այս կէտին վրայ, չեմ գիտեր այս ժողովուրդը այս խօսքը գիտակցաբար կ'ըսէր, թէ ոչ, որովհետեւ սովորութիւն էր այս, ըսենք, խօսակցութիւնը, այս նախադասութիւնը տօնական օրերուն կրկնել, պարզապէս կը կրկնէին, պարզապէս կը մասնակցէին եւ կ'ըսէին. «Մենք ալ կ'ըսենք այս խօսքը, ինչ որ Սաղմոսներուն մէջ յիշուած է»։ Գիտէք, սիրելիներ, երբ որ կը խորհրդածէի, գիտէք, այս խօսքը չեմ կարծեր, որ ժողովուրդին գիտութեան մէջ, հասկացողութեան մէջ կար այն, ինչ որ իրենք կ'ըսէին, «Ովսաննա, փրկէ մեզ»։ Բայց այս խօսքը, որ այս մարդիկը ըսին, աշակերտները եւ իրենց հետ եղող ամբոխը, Յիսուս իմաց կ'իմանար ինչ կ'ըսէին։ Երբ որ այդ ժողովուրդը «Ովսաննա» կ'ըսէր, «Փրկէ մեզ», գիտէք ինչ կը նշանակէ Յիսուսին համար։ Յիսուսին համար ինչ մեսէջ կու գար, գիտես, ժողովուրդէն։ Կ'ըսէր, ժողովուրդէն մեսէջ կու գար։ Ժողովուրդը չէր գիտեր այդ մէկը։ Ժողովուրդը չէր գիտեր, որ միայն հինգ օրեր վերջ Յիսուս պիտի ձերբակալուի եւ խաչուի, չէին գիտեր։ Բայց ամէն անգամ, որ «Ովսաննա» կ'ըսէին, «Փրկէ մեզ, ով Տէր», Յիսուսին ականջներուն մէյ մը եւս լսել կու տային, որ մենք փրկութեան պէտք ունինք։ Եւ Յիսուս գիտէր, թէ ինչ է այն փրկութիւնը։ Անոր ուղղութիւնը, կ'ըսէ, դէպի Երուսաղէմ էր։ Գիտէք, Յիսուս Բեթփագէին իջած ատենը կրնար աջ թեքուել, կրնար ձախ թեքուել, կրնար ուրիշ տեղ երթալ։ Բայց Երուսաղէմ երթալ կը նշանակէր, որ ինք կ'երթար փրկութեան ծրագիրը իրականացնելու։ Երբ ժողովուրդը կը կանչէր «Ովսաննա», կ'ըսէր. «Ես պիտի ազատեմ ձեզի։ Ես ձեզ պիտի փրկեմ։ Ես ձեզի փրկութեան միջոց պիտի դնեմ։ Ձեր ազատագրութիւնը ես պիտի իրականացնեմ։ Դուք չէք գիտեր ինչ կ'աղաղակէք, բայց ես գիտեմ անիկա ինչպէս պիտի կատարեմ, ինչ գին պիտի վճարեմ»։ Եւ բոլորս ալ գիտենք, եւ միայն մի քանի օրեր ետք, ուրբաթ օրը մենք խաչելութեան պաշտամունք պիտի ունենանք, ուրբաթ առտու ժամը 10-ին։ Եւ հոն է, որ մենք պիտի մէյ մը եւս վերատեսնենք, թէ ինչպիսի յանձնառութիւն առաւ Յիսուս, որպէսզի այս փրկութիւնը իրականացնէ։ Ժողովուրդը կ'ըսէ. «Փրկէ մեզ»։ Յիսուս կ'ըսէր. «Ես կ'երթամ դէպի Գողգոթա քեզ փրկելու համար»։ Քու փրկութիւնդ Գողգոթային վրան է։ Այսօր աշխարհ տագնապի մէջ է, գիտէք, թէ քաղաքական տագնապ կայ, պատերազմ եւ ամէն տեսակ տագնապներ, կայ տնտեսական տագնապներ, սղութիւնը եւ այլն։ Եւ մարդիկ ի՞նչ կը փնտռեն, փրկութիւն կը փնտռեն։ Մարդիկ կը փնտռեն կերպ մը, ձեւ մը, որ կարենան այս բոլորին մէջէն դուրս ելլել եւ ազատիլ։ Ձեզի ըսեմ, սիրելիներ, այս աշխարհին փրկութիւնը եւ միակ փրկութիւնը Տէր Յիսուս Քրիստոսի մէջն է։ Այս աշխարհը տղմալից հողակոյտի կը նմանի։ Գիտէք, այդ հողակոյտը, երբ հողակոյտ կ'ըսեմ, գիտէք ինչ ըսել կ'ուզեմ։ Գիտէք, մենք փոքր էինք, բան, movie կը դիտէինք, cowboy movie, western movie։ Եւ ընդհանրապէս վերջաւորութեան գէշ մարդը, որ խային կ'ըսէինք, ասանկ հող կ'ըլլար, ցեխ կ'ըլլար, հողակոյտ կ'ըլլար, եւ կու գար եւ մէջը կ'իյնար, եւ կը սկսէր սուզուելու, վար իջնելու։ Չեմ գիտեր, մէկը տեսե՞ր է ինծի պէս ատանկ movie մը։ Հա, Django-ն դիտե՞ր էք, Django, Clint Eastwood, այդ movie-ի մէջ կայ ատիկա։ So կը սկսի խորասուզուելու։ Այս անձը, եթէ փորձէ դուրս ելլել, աւելի կը խորասուզուի։ Որքան շարժի, այդչափ վար կ'իջնէ, եւ տեղ մը կը հասնի, որ հողակոյտին տակը կ'ըլլայ։ Գիտէք, սիրելիներ, այս աշխարհը հողակոյտ է։ Եւ մարդկութիւնը, որ անոր մէջն են, այսպէս այդ հողակոյտին մէջ կը խորասուզուին։ Ամէն մէկը տարբեր բաներով։ Ոմանք ալքոհոլի հողակոյտին մէջն են։ Ոմանք թմրեցուցիչներու հողակոյտին մէջն են։ Ոմանք բախտախաղերու, gambling-ի հողակոյտին մէջն են։ Ուրիշներ գիշերային, ապօրինի կեանք ապրելու հողակոյտին մէջն են։ Ուրիշներ թերեւս սիկարէթի եւ նման երեւոյթներու։ Ուրիշներ դրամասիրութեան հողակոյտին մէջն են։ Ինչպէ՞ս կրնամ դրամ շատցնել, դրամ հաւաքել, կալուածներու վրայ կալուածներ շինել։ Ամէն մէկը հողակոյտի մը մէջն է։ Ոչ մէկը կրնայ քեզ փրկել։ Ոչ մէկը կրնայ քեզի ազատել։ Այս հողակոյտէն միակ փրկութիւնը Տէր Յիսուս Քրիստոսի միջոցաւ կ'ըլլայ։ Մենք կը կարծենք, որ երբ որ դուն կանչես իրեն, ըսես. «Ով Տէր, փրկէ ինծի», Յիսուս իր ձեռքը պիտի երկարէ։ Չէ, չէ, Յիսուս իր ձեռքը պիտի չերկարէ, ըսեմ քեզի։ Եթէ այդ հողակոյտին մէջէն պոռաս եւ կանչես եւ ըսես. «Ով Տէր, փրկէ ինծի», Յիսուս քեզի ձեռքը պիտի չերկարէ։ Գիտե՞ս ինչու համար։ Որովհետեւ already իր ձեռքը երկարած է։ Միակ բանը, որ կ'ընես դուն, այդ աղաղակով ձեռքը կը բռնես։ Յիսուսին ձեռքը երբեք օգնելէ չկարճցաւ։ Կը յիշէ՞ք, երբ որ Պետրոս ջուրին վրայ քալել ուզեց եւ քալելու սկսաւ, եւ այսպէս ուրախութիւնով աշակերտներուն նայելով ըսաւ. «Նաւուն մէջն էք, ես ջուրին վրայէն կը քալեմ», եւ յանկարծ սուզուելու սկսաւ։ Երբ որ սուզուելու սկսաւ, ի՞նչ գոչեց, ի՞նչ բացականչեց, ո՞վ կը յիշէ։ «Տէր, փրկէ ինծի, փրկէ ինծի։ Կը սուզուիմ, կը խեղդուիմ»։ Յիսուս ձեռքը երկարեց եւ ես, հետաքրքրական է, գիտէք, ամէն անգամ որ մտածեմ, է, Պետրոս ձկնորս մարդ էր, լողալ չէ՞ր գիտեր։ Լողալ չէ՞ր գիտեր։ Կրնար լողալ, ետ երթալ, նաւ ելլել, չէ՞։ Ձկնորս մարդը լողալ չգիտնալ անկարելի է։ Կը նմանի մեքանիկ մը օթօ քշել չի գիտեր։ Կա՞յ մեքանիկ մը օթօ քշել չի գիտեր։ Գէորգ եղբայր։ Նայէ, սիրելի քոյրս, եղբայր, այսօր հոս ենք մենք, որովհետեւ կը հաւատամ, որ երբ որ մենք հոս ենք, եւ մենք քիչ առաջ ովսաննաներ կը բարձրացնէինք, Աստուած կը տեսնէր այդ ովսաննաները քեզմէ բարձրացած աղաղակ մը, որ կ'ըսէիր իրեն. «Փրկէ զիս, ով Տէր»։ Տէրը կը տեսնէր, որ ամէն մէկերնիս թերեւս կերպով մը, ձեւով մը այդ հողակոյտին մէջ կախուած ենք եւ կը փորձենք դուրս ելլել եւ չենք կրնար։ Գիտէք, այսօր Ծաղկազարդը մեզի համար փրկութեան օր է։ Մէյ մը եւս ըսեմ, Ծաղկազարդը մեզի համար փրկութեան օր է։ Ամէն։ Հալելույա։ Մեր թագաւորը ձեռքը չ'երկարեր, որովհետեւ մեր թագաւորին ձեռքը միշտ երկար է։ Միշտ այսպէս ըրած է։ Ջուրին մէջն ես, կը խեղդուիս, ձեռքը երկարած է, մէկ բան ըրէ, վերցուր։ Այսօր ինչ բանի մէջ որ ինքզինքդ կը զգաս, որ այդ հողակոյտին մէջ կախուած ես, վերցուր ձայնդ իրեն, բարձրացուր ձայնդ իրեն, ովսաննա ըսէ։ Գիտէ՞ք ինչու համար։ Շարունակես նէ աս համարը, կ'ըսէ. «Ովսաննա, օրհնեալ է ան, որ Տէրոջը անունով կու գայ»։ Վերջը ի՞նչ կ'ըսէ, վերջին խօսքը, ո՞վ կը յիշէ։ «Ովսաննա ի բարձունս»։ Ովսաննա ի՞նչ կը նշանակէ։ Փրկէ զիս։ Բարձունս ի՞նչ կը նշանակէ։ Քու փրկութիւնդ վերէն է, վարէն չէ, կողակիցէդ չէ։ Յարգանքս ունիմ կողակիցիդ, ես ալ իմ կողակիցիս։ Զաւակներէդ չէ, ծնողքէդ չէ, boss-էդ չէ, կառավարութենէդ, վարչապետէդ չէ։ Քու միակ փրկութիւնդ վերէն է։ «Ովսաննա ի բարձունս»։ Միասին կրնանք ըսել. «Ովսաննա ի բարձունս»։ Մէյ մը եւս. «Ովսաննա ի բարձունս»։ Հալելույա։ Մեր փրկութիւնը, աչքերս դէպի լեռները պիտի վերցնեմ, ուրկէ իմ փրկութիւնս եւ օգնութիւնս Տէրոջմէն է, վերէն է։ Հալելույա։ «Ան որ Տէրոջը անունը կանչէ, պիտի փրկուի»։ «Ան որ Տէրոջը անունը կանչէ, պիտի»։ Հալելույա, հալելույա։ Այս անունը, որ թագաւորաց թագաւոր է, այսօր քեզի եկաւ, դուռդ թակեց, ըսաւ. «Կ'ընդունի՞ս ինծի, եւ ես կու գամ քեզի հեզաբար»։ Պատժելու համար չէ, եկայ քեզ օրհնելու համար, եկայ քեզ քաջալերելու համար, եկայ քեզ փրկելու համար։ Փրկելու համար։ Մենք ալ այդ ամբոխին հետ կ'ըսենք. «Ովսաննա, օրհնեալ է ան, որ Տէրոջը անունով կու գայ»։ «Ովսաննա ի բարձունս»։ Մեր փրկութիւնը երկնքէն է, վերէն է։ Ամեն։ Այսօր Ծաղկազարդը քեզի համար յատուկ նշանակութիւն մը ունեցաւ, չէ՞ մը։ Յատուկ, յատուկ խօսք մը Տէրը քեզի տուաւ, որպէսզի միայն չըսես. «Օ, ծաղիկները բռնեցի, ես շարժեցի»։ Այսօր Տէրոջը խօսքը մարգարէի միջոցաւ, որ սա քու թագաւորդ է, քեզի կու գայ հեզաբար փրկելու համար։ Չորս բան. նախ, քու թագաւորդ, երկրորդ, քեզի կու գայ, երրորդ, հեզաբար, չորրորդ, փրկելու համար։ Ամեն, սիրելիներ, օրհնուեցանք այսօր։ Տէրը այսօր խօսեցաւ մեզի։ So, Ծաղկազարդը քեզի համար ասկէ վերջ մոմ վառելու, տերեւներ շարժելէ աւելի է, չէ՞։ Ես չեմ ըսեր անոնք մի ընէք։ Չեմ ըսեր անոնք մի ընէք, բայց կ'ըսեմ, որ անիկա չէ խորհուրդը, փոխեցինք Ծաղկազարդը։ Ծաղկազարդին խորհուրդը այս է, մարգարէին խօսքն է, որ Աստուծոյ հոգիէն ներշնչուած դարեր առաջ մարգարէացաւ։ Եւ մենք ուրախ ենք այս խօսքին համար, որ մեր ձեռքերուն մէջ ունինք։ Ամեն։ Ամեն, սիրելիներ, Տէրը ձեզ շատ օրհնէ, շնորհքը ձեզի հետ։